ⴰⵣⵓⵍ ⵖⵉⴼⵓⵏ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴳ ⵜⴱⴰⴹⵓⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵏⵣⵡⴰⵔ ⵙ ⵉⵣⵡⵉⵍⵏ. صاحب الجلالة ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵢⵓⵣⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⴱⵔⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵔⵖⵓⴷ ⵉ ⴼⵕⴰⵏⵚⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵓⵙⵜⴰⵢ ⵏⵏⵙ ⴰⵎ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵜⴳⴷⵓⴷⴰⵏⵜ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ. ⴱⴰⴱ ⵏ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ولي العهد الأمير مولاي الحسن ⵉⵛⴰ ⴰⵏⵓⵕⵥⵎ ⵉ ⴷⴷⵓⵔⵉ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹ ⵏ ⵜⴰⵣⵣⵍⴰ ⵏ ⴷⴷⵔⵔⴰⵊⴰⵜ. ⴳ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵏⴰⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⴳ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵏⴱⴷⴷⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵖⵓⴷⵓ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵙⵏ. ⴰⵣⵓⵍ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵢⵓⵣⵏ صاحب الجلالة ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵢⴰⵜ ⵜⴱⵔⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵔⵖⵓⴷ ⵉ ⴼⵕⴰⵏⵚⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⵉⵏ ⵉⴳⴰ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵉⵔⵏⴰ ⵏⵉⴽⵓⵍⴰ ⵙⴰⵔⴽⵓⵣⵉ ⴳ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵏ ⵜⵏⵎⵖⵓⵔⵜ. ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⵙ ⴳⵉⵙ صاحب الجلالة ⵉ ⴼⵕⴰⵏⵚⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⴳ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⴰⵎ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ ⴳ ⵡⴰⴷⴷⴰⴷ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵜⵓⴹⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ, ⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵚⵃⵓ ⵡⴰⴷⵖⴰⵔ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖⵓⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰ ⴳⵔ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⴷⵉⵖ ⵙ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⴷ ⵚⵃⵓⵏⵜ ⵜⵣⴷⴰⵢⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⵏⴳⵔ ⴱⴰⵔⵉⵙ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴷ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴷⴷⵓ ⵜⵏⵎⵖⵓⵔⵜ ⵏ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ. ⵏⵉⵡⵉ ⴷ ⵎⴰⵙ ⵉⴽⴽⴰ ⴼⵕⴰⵏⵚⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⵉⵣⵔⵉ ⴳ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⴳ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵉⵙⵜⴰⵢⵏ ⵏ ⵜⵏⵎⵖⵓⵔⵜ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵉⵔⵏⴰ ⵏⵉⴽⵓⵍⴰ ⵙⴰⵔⴽⵓⵣⵉ. ⴼⵕⴰⵏⵚⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⵙⴳ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⴰⵏⵎⵍⴰⵢⵏ, الحزب الاشتراكي, ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 51 ⴳ ⵍⵎⵢⴰ ⵙⴳ ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ ⵏ ⵉⴼⵕⴰⵏⵚⵉⵢⵏ, ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵏⵉⴽⵓⵍⴰ ⵙⴰⵔⴽⵓⵣⵉ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 48 ⴳ ⵍⵎⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⵜⴼⴰⵔ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵄⵣⵣⴰⵡⵉ. ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵜⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵅⴼ ⵢⵉⵍⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵓⵢⵏⵙⵓ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ, ⵜⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴷ ⴼⵕⴰⵏⵚⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⴷⴰⵔⵜ ⵏⵏⴰ ⵎⴰ ⵢⵓⴷⵔ ⵉ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵎⵉ ⵜⵛⵎⵍ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⵙ ⵏⵉⴽⵓⵍⴰ ⵙⴰⵔⴽⵓⵣⵉ ⵙ 51.62% ⵣⵉ ⵜⵡⵔⵉⵇⵉⵏ ⵉⵜⵜⵓⵢⴱⴱⵉⵏ, 48.38% ⵉ ⵓⵇⵔⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵏⵉⴽⵓⵍⴰ ⵙⴰⵔⴽⵓⵣⵉ. ⵅⴼ ⵛⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ ⴷⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵍⵖⴰⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵜ ⵉⵔⴰⵏ ⵉ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏⵖⴷ ⵙⵙⴰⵃⴰ ⵍⴰⴱⴰⵙⵜⵉⵍ ⴳ ⴱⴰⵔⵉⵣ ⵎⴰⵙ ⴰⵙⵜⴰⵢ ⵏⵏⵙ ⵅⴼ ⵉⵅⴼ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵏ ⵍⵃⴰⵕⴰⴽⴰ ⵏ ⵓⵃⵔⴰⵛ ⵉ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵕⵓⴱⴱⴰ ⴷ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⴰⵃⵔⴰⵛ ⵖⴰ ⵢⵉⵍⵉⵏ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵅⴼ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵔⴹⵉⵏ. ⵣⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵉⴱⴷⴰ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ ⴼⵕⴰⵏⵚⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵉⵎⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⵉⵏⴳⵔⴰⵙ ⴷ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵉⵏⴱⴹⵏ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵓⵕⵓⴱⴱⴰ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵄⴰⵡⴷ ⴰⴷ ⵉⴷⴰⴼⵄ ⵅⴼ ⵍⴱⴰⵕⵏⴰⵎⴰⵊ ⵉⴱⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵅⴼ ⵓⵙⵉⵍⵉ ⵏⵖⴷ ⴰⵙⴳⵎⵉ. ⵣⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵉⴱⴷⴰ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ ⴼⵕⴰⵏⵚⵡⴰ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵉⵎⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⵉⵏⴳⵔⴰⵙ ⴷ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵉⵏⴱⴹⵏ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵓⵕⵓⴱⴱⴰ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵄⴰⵡⴷ ⴰⴷ ⵉⴷⴰⴼⵄ ⵅⴼ ⵍⴱⴰⵕⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏⵏⵙ ⵉⴱⴷⴰⵏ ⵉ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵅⴼ ⵓⵙⵉⵍⵉ ⵣⵉ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏⵖⴷ ⵏⵏⵓⵎⵓ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ الاتحاد الأوروبي ⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵜⴰⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵜⴰⵇⴰⵛⵛⵓⴼ. ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⵉⵎⵜⴰⴼⴰⵇ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵚⴰ ⴷ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵎⵉ ⵜⵛⵎⵍ ⵍⵓⵇⵜ ⵏ ⵍⵃⴽⴰⵎ ⵏⵏⵙ ⵅⴼ ⵉⵅⴼ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵉⴽⵓⵍⴰ ⵙⴰⵔⴽⵓⵣⵉ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵎⵔⴰⵔⴰⵏ ⵜⴰⵏⴱⴰⴹⵜ ⴳⵔⴰⵙⵏ ⵉ 15 ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴷⴷⵖ ⴳ ⵏⵍⵍⴰ. ⴷⴰ ⵜⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵜⵍⵡⴰⵛⵓⵏⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⴷ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵙ ⵓⴽⵜⵜⵓⵢ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵙⵄⵓⴷ ⵏ ⵜⵍⴰⵍⵉⵜ ⵏ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⴰⴳⵍⴷⵓⵏ ⴰⵎⴽⴽⴰⵙⵓ ⵏⵖ ولي العهد الأمير مولاي الحسن, ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵕⵥⵎ ⴰⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹ ⵏ ⵜⴰⵣⵣⵍⴰ ⵏ ⴷⴷⵔⵔⴰⵊⴰⵜ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⵟ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉ ⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⴼⵔⵓⵜⵏ. ⴰⵙⵓⵜⵍ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹ ⵏ صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير مولاي الحسن ⵏ ⵛⴰⵍⴰ ⵍⴱⵉⵛⴽⵍⵉⵟⴰⵜ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹⵜ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵣⵖ ⴽⵕⴰⴹ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵢⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⴼ ⵜⴱⵉⴷⴷ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵏ ⵛⴰⵍⴰ ⵍⴱⵉⵛⴽⵍⵉⵟⴰⵜ, ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵎⵙⴰⵙⴰⵏ ⴷ ⵓⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵙ ⵓⴽⵜⵜⵓⵢ ⵏ ⵜⵍⴰⵍⵉⵜ ⵏ صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير مولاي الحسن. ⵜⴰⴼⵓⴳⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵛⴰⵔⴽⵏⵜ ⴳⵉⵙ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵜⵉⵄⵕⴰⴱⵉⵏ ⴷ ⵖ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⵓⵕⵓⴱⴱⴰ, ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⴰⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. ⴷⴷⵓ ⵓⴷⵡⴰⵍ ⵏ صاحب الجلالة ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴷ ⵓⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵙ ⵓⴽⵜⵜⵓⵢ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵥⴰ ⵏ ⵜⵍⴰⵍⵉⵜ ⵏ صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير مولاي الحسن, ⵜⴰⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵣⵓⵏⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴰⴳⴷⵓⴷ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴰⵔ ⵜⵙⴼⵓⴳⵍⴰ ⵙ ⵜⵍⴰⵍⵉⵜ ⵏ ولي العهد الأمير مولاي الحسن. عيد الميلاد المجيد. ⵜⴰⴼⵓⴳⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵛⴰⵔⴽⵏ ⴳⵉⵙ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 60 ⵏ ⵉⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵏ, ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵓⵙⵓⵜⵍ ⵉⵜⵜⵓⵄⵜⴰⵎⴰⴷⵏ ⵕⵕⴰⵙⵎⵉ ⴷⴰⵔ ⵓⵎⵓⵏ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵛⴰⵍⴰ ⵍⴱⵉⵛⴽⵍⵉⵟⴰⵜ. 11 فريق منهم سبعة فرق أجنبية زائد 11 ⵏ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ, ⴳⵉⵙⵏ ⵙⴰ ⵏ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ ⵣⵖ ⴱⵕⵕⴰ, ⵖ ⴰⵙⵏⵜ ⵏⵣⵓⵢⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⴽⴽⵓⵥⵜ ⵏ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ ⵜⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵉⵏ, ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ 66 ⵏ ⵉⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵏ. ⴷ ⵛⴰⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵛⴰⵍⵢⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵖ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⵇⴱⵍ طواف المغرب ⴷⴰⵔⵜ ⵉⵏ ⵅⵎⵙ, إن شاء الله ⵔⴰ ⵜ ⵜⴰⵡⵉ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ. من طرف الفريق الوطني إن شاء الله. ⵣⵖ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⴼⴽⴰ صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير مولاي الحسن ⴰⵙⴼⴰⵍ ⵏ ⵛⴰⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵜⴰⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⴳⵔ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴷ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⴼ ⵜⵖⵣⵉ ⵏ 160 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ, ⵉⴹⴼⵕ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⵏⵏⵙ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵥⴰ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⴰⵍ ⵍⵍⵉ ⵙⴽⵔⵏ ⵉⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵏ ⵖ ⵉⵙⵓⵢⴰⵙ ⵇⵇⵏⵏⵉⵏ ⵇⴱⵍ ⴰⴷ ⴼⵜⵓⵏ ⵙ ⵎⴽⵏⴰⵙ. ⵏⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⴰⵙⵓⵜⵍ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔ ⴼ ⴽⵕⴰⴹⵜ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⴳⵔ ⵕⵕⴱⴰⵟ, ⵎⴽⵏⴰⵙ, ⴰⵥⵕⵓ, ⵉⴼⵔⴰⵏ, ⵎⴽⵏⴰⵙ, ⵇⴱⵍ ⴰⴷ ⴷ ⴰⴹⵓⵏ ⵙ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵖ ⵍⴰⵄⵕⴱⴰ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ. ⵉⵎⵏⴰⴳⴳⴰⵔ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵉⵜⵜⵓⵏⵜⴷⴰⴱⵏ ⵖⵓⵔ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⴳ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⴱⵕⵕⴰ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵏⴱⴷⴷⴰⴷⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵎⵓⵙⵙⵓⵏ ⴳ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ. ⵙⴰⵡⵍⵏ ⵖⵉⴼ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⴷ ⵓⵛⴱⴰⵔ ⵏⵏⵙⵏ ⴷ ⵜⵣⴷⵉⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵙ ⵜⵎⴰⴳⵉⵜ ⵏⵏⵙⵏ, ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏⵏⵙⵏ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ. ⵏⵜⴼⴰⵔ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉ. ⴷⵉ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⵎⵉⵍⴰⵏⵓ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵊ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⵜⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⴰⴽ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⴷⴷⵔⵏ, ⵙⵙⵉⵖⵏⵜ ⴰⵙⵏ ⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵎⵄⴰⵡⴰⵏⵜ ⴷⵉ ⵍⵃⵓⴷⵓⴷ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵖⴰⵔⵙⵏⵜ ⵢⵉⵍⴰⵏ. كنحاولوا نخدموا أنشطة تربوية. ⵏⵜⵃⴰⵡⴰⵍ ⵏⵜⴳⴳ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⴷⵉ ⵜⵜⴰⵔⴱⵉⵢⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵔⴼⵉⵀ ⴷ ⵔⵔⵉⵢⴰⴹⴰ ⴷ ⴷⴷⴰⵄⵎ ⵏ ⵜⵎⵣⵢⵉⴷⴰ ⴷ ⴷⴷⵓⵔⵓⵙ, ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⵏⵜⴳⴳ ⴰⴽⴷ ⵍⵎⴰⵚⴰⵍⵉⵃ ⵍⵉⵊⵜⵉⵎⴰⵄⵉⵢⴰ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⴷⴰⵏⵉⵜⴰ ⴷⵉ ⵎⵉⵍⴰⵏⵓ. نشتغلوا بالخصوص على النساء وكذلك ⵏⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⵜⵉⵎⵖⴰⵔⵉⵏ, ⵏⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⵓⵍⴰ ⴷ ⵉⵔⵢⴰⵣⵏ ⴰⵎⵛⵏⴰⵡ ⵉⵎⵃⴱⴰⵙ, ⵏⵜⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴽⵉⴷⵙⵏ ⵅⵎⵉ ⵜⵉⵍⵉⵏ ⴷⵉ ⵍⵃⴱⵙ ⴷ ⵅⵎⵉ ⵜⴼⴼⵖⵏ, ⵏⵙⵙⵉⵖⴰ ⴰⵙⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵟⵟⴼⵏ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵉⵛⵓⵔⵏ, الطريق الصحيح. 10 ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⴰⵎⵙⵍⵇⴰ ⴰⴽⴷ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵉⵜⵀⵜⴰⵎⵎⴰⵏ ⵙ ⵍⵊⴰⵍⵉⵢⴰ, ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⵉⵜⴷⴷⵔⵏ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ, ⵙⵙⵉⵡⵍⵏⵜ ⴽⵉⴷⵙ ⵅ ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⵖⴰⵔⵙⵏⵜ ⵉⵍⵍⴰⵏ. الإشكاليات اللي تطرحات هي إشكالية. ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⵓⵎⵉ ⵏⵙⵃⵙ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵎⴰⵄⵇⵓⵍⴰ ⴰⴷ ⴰⴷⴼⵏⵜ ⴷⵉ ⵍⴱⴰⵔⴰⵎⵉⵊ ⵏⴳⴳⴰ ⴷⵉ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⴷ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ. ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵎⵉⵏ ⵅⴼ ⵏⵙⵙⵉⵡⵍ ⵏⵙⵙⵉⵡⴹ ⵉⵜ ⵉ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵍⵡⵓⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⵉⵏⵏⵉ ⴽⴷ ⵏⵎⵓⵏ, ⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵀⵜⴰⵎⵎⴰⵏ ⵙ ⵍⵊⴰⵍⵉⵢⴰ. على الأقل الخمسة الوزراء ديال الحكومة الإيطالية اللي معنيين بالجالية اللي تلاقينا بهم. ⴷⵉ ⵜⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵍⵓⵎⴱⴰⵔⴷⵉ ⵏⵜⴰⴼ ⴷⵉⵙ ⵄⵍⴰ ⵃⴰⵍ 70 ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ, ⵜⵉⵏⵏⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵜⵜⵔⵏ ⵜⵉⵎⵄⴰⵡⵏⵉⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴱⴷⴷⵏⵜ ⴳ ⵓⵖⵎⴱⵓⴱ ⵏ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⵉ ⵜⴷⴷⵔⵏ ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵍⴰⵣⵎⴰ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ ⵜⵎⵇⵇⴰⵔ ⴷⴳ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⴰⵙⵙⴰ ⴳ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⵜⴰⴼⵉⵍⴰⵍⵜ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ, ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵓⵙⵎⵓⵏ ⵏ ⴽⵓⵍ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵎⵓⵏ ⴳ ⵓⵙⵔⵓⵙ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏⵖ سياسة المدينة. ⵙⵓⵄⴰⴷ ⵡⴰⵚⵉⴼ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵎⵛⵉⵡⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵖⵉⵎ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵓⵣⴷⴷⵓⵖ ⴷ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵙ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵣ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⵜⴰⴼⵉⵍⴰⵍⵜ, ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵅⴼ ⵉⴷ ⵕⵕⴰⵢ ⴷ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵄⴰⵡⵏ ⴳ ⵓⵙⵏⵊⵃ ⵏ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄ ⵏ ⵜⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵉ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵉⵜⵜⵓⴱⵏⴰⵏ ⵅⴼ ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⵎⵛⵉⵡⴰⵔ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎⵏ ⵃⵜⵜⴰ ⵖ ⵓⵣⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵎⴰⵢ. المواطنات والمواطنين اليوم يريدون فضاء عيش. ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴷ ⵜⵏⴰⵎⵓⵔⵉⵏ ⵔⴰⵏ ⴰⵙⵙⴰⴷ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵅ ⵜⵖⵔⵎⵉⵏ, ⵅ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵅⴷⵎⵜ, ⵜⵉⵎⵜⵜⵉⵜ ⴷ ⵜⵙⵉⵟⵟⵉⵜ ⵜⵉⵔⵡⴰⵏ ⵏ ⵡⴰⵢⴷⴰ, ⵎⴰⵛ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴷ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵡⴰⵢⴷⴰ ⴷ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵉⴷⵜ. ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴰⵙⵙⴰⴷ ⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵣⴷⵖⵏ ⵖ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵥⵉⵍⵏⵉⵏ ⴷ ⵜⵖⵔⵎⵉⵏ ⴰⴷ ⴳⵏⵜ ⵜⵉⵎⵍⴷⴰⵡⵉⵏ ⴼⵓⵍⴽⵉⵏⵉⵏ. ⵏⵙⵙⴰⵔⵎ ⴰⴷ ⵏⴼⴽ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵉ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⴰⵏⵏⵖ ⵜⵓⵏⴱⵉⵣⵜ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⴰⵢⵔⵓⵔⵏ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⴰⵏ. في سياساتنا العمومية المختلفة المرتبطة بفضاءاتنا الحضرية. ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵜⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴽ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⴱⵏⵉⴷ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵔⵡⵉⵢⴰ ⴷ ⴽⵓⵍ ⵡⵉⵙⵙ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴰⵏⵣⴳⵓⵎ ⵉ ⵓⵙⵉⵍⵉ ⵣⴳ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⴳ ⴽⵓⵍ ⵉⴳⵔⴰⵏ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⴷ ⵉⵄⴰⵢⴷ ⵙ ⵏⵏⴼⵄ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵅⴼ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⵣⴷⵖⵏⵉⵏ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵜⵓⵏⵛⴼⵏ ⵍⵡⴰⵙⴰⵢⵉⵍ, ⵍⵡⴰⵙⴰⵢⵉⵍ ⵏⵏⴰ ⵔⴰ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵓⵏⵛⴼⵏ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵓⵏⵛⴼ القانون المنظم للجهوية ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵍⵉⵅⵜⵉⵚⴰⵚⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣ, ⵜⵉⵏ ⵍⵊⵉⵀⴰⵜ, ⵜⵉⵏ المتدخلين المحليين، القانون المنظم للمالية ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ الوسائل المالية ⵉ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵅⴷⴷⵎⵏⵉⵏ ⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵉⵏ, وكذلك الميثاق اللاتمركز، لأن ⵎⵛ ⵏⵔⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ سياسة المدينة يعني ⵉ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵡⴰ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵔⴰ ⵛⵛⴰⵄⴱ, ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵔⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵔⴰ ⵍⵎⴰⵍⵉⴽ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵜⵓⵏⵛⴼⵏⵜ ⵍⵡⴰⵙⴰⵢⵉⵍ ⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵜ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⵉ ⵜⵏⴷⵉⵎⵉⵏ. ⴳ ⵜⵏⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵎⵛⵉⵡⴰⵔ ⵅⴼ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⴼⴼⵖⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵉⵃⴰⴹⵔⵏ ⵙ ⵉⴷ ⵕⵕⴰⵢ ⴷ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⵖⴰ ⵉⵙⵙⵉⵍⵉⵏ ⵣⴳ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵅⴼ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵓⵙⵏⵛⵉ ⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴷ ⵉⵄⴷⴷⵓⵍⵏ ⵉⵜⵜⵓⴼⵜⴽⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵖⴷ ⵔⴰⵏ ⵜⵏ ⴷ ⵓⵊⴷⵉⴷ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵖⴰ ⵉⵙⵄⴰⵡⵏⵏ ⴳ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵜⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵉⵏ ⵜⵉⵎⵊⴰⵀⴷⵉⵏ ⵉⵜⵜⴰⴽⵎⵏ ⴳ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ ⴳ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵉ ⵓⵙⵉⵍⵉ ⵣⴳ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴷ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵉⴷⴰⵎⵏ ⵏⵖⴷ التنمية المستدامة. ⵉⵇⵇⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵡⵉⵙⵙ ⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵓⴹⴼⵓⵔ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵟⵓⴽⵢⵓ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵖⵉⴼ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏⵖ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴳ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵜⵉⴼⵍⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ, ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⴰⵎⵓⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵔⵣⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵙⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵙⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵏⴰⵖⵏ ⵙ ⵉⵙⵓⵔⵉⴼⵏ ⵖⴰ ⵏⵏ ⵢⴰⵡⵉ ⵜⴰⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏⵖ ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⴼⵔⵓⵜⵏ ⴷ ⵙⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⴰⵏⴳⵔⴰⵡ ⵡⵉⵙⵙ ⴰⵕⴱⵄⴰ ⵅ ⵜⴳⵎⵉ ⵏ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⵏⴼⵔⵔ ⴳ ⵎⵓⵕⵕⴰⴽⵓⵛ, ⵎⵜⴰⵡⴰⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⴰⴷ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵊⴰⵔ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ ⴷ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⴰⵎⴰ ⴷⵉ ⵉⴳⴰⵎ ⵡⴰⴳⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵢⴰ ⵡⴰ ⴷⵉ ⵎⴰⵏⵉ ⵓⵎⵚⵔⵓⴼ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏⵜ ⴷ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ. ⴰⵎⵢⴰⵡⴰⵣ ⴰ ⴰⴳ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ ⵙⵜⵏⴼⵄⵏⵜ ⵣⴰⴳⵙ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ. ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖⴰⵔⵙ ⵕⵕⴰⵎⵣⵉⵢⴰⵜ ⵜⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵉⵏ ⴳ ⵢⵉⵔⴰ. ⴰⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⵉ ⵚⵚⴰⵃⴰⴼⵉⵢⵉⵏ ⵉⵡⵣⵉⵔⵏ ⵏ ⵔⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓⵔⴰ ⵏ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ, ⵡⴽⴽⴷⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⵅ ⵕⵕⴰⵎⵣⵉⵢⴰ ⵏ ⵓⵛⵔⴰⴽ ⵏ ⵉⵜⴱⴰⴱ ⵏ ⵡⴰⴳⵔⴰ ⴳ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵢⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵎⵜⴼⵜ ⵎⴰⵏⵉ ⵣⵉ ⵜⵙⴰⵡⵏⵜ. بدأت الدول الإفريقية الحاضرة وهي كثيرة. ⵜⵉⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵃⴹⴰⵔⵏⵜ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ, ⵏⵏⴰⵏⵜ ⵎⵉⵏ ⵖⴰⵔⵙⵏⵜ ⴷ ⵎⵉ ⴳ ⵜⵅⴰⵔⵔⴰⵙⵏⵜ, ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴰⴷ ⵣⴰⴳⵙ ⵏⵙⵜⵏⴼⵄ ⴳ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⵡⵉⵙⵙ ⵅⵎⵙⴰ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⴳ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ ⵣⵉ ⵙⵙⴰ ⵉ ⵉⵊⵊ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⴰⵎⴰ ⴷⵉ ⵎⴰⵏⵉ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵣ ⴰ ⵊⴰⵔ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰⵏ ⴷ ⵉⵢⴰⴱⴰⵏⵢⴰⵏ. آلية التعاون لتثمين برامج التعاون، لوضع استراتيجية جديدة، لمراجعة مجالات النقص وتداركها وتجاوزها. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵅⴰⵙ ⵄⴰⵡⴷ ⵔⵡⵣⵉⵔ ⵏ ⵔⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵏ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ ⴳ ⵡⴰⵡⴰⵔⵏ ⵉ ⵙ ⵉⵙⵙⵉⵡⵔ ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵚⵚⴰⵃⴰⴼⵉⵢⵢⵉⵏ. ⵓⴳⵢⴰⵔⴰ ⴷⵉⵊ ⵙⴰⵄⴷ ⴷⴷⵉⵏ ⵍⵄⵓⵜⵎⴰⵏⵉ ⵉⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⴰⴳ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵅ ⴷⴱⵉⵃⵉⵏ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵣⵉ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵏ ⵡⴰⴷⴷⴰⵢ, ⵣⵉ ⵍⵉⴱⵉⵔⵢⴰ, ⵜⴰⵏⵥⴰⵏⵢⴰ, ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ, ⴽⵓⵏⴳⵓ ⴱⵔⴰⵣⴰⴼⵉⵍ ⵓ ⵣⵉ ⵥⴰⵎⴱⵢⴰ. ⵏⵎⵎⴰⵜⵜⵉ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵏ, ⵏⴰⵊⵊ ⴽⵯⵏ ⴰⴷ ⵉⵏ ⵜⴹⴼⴰⵔⵎ ⵙⵉⵙ ⵙ ⵜⴳⵓⵣⵍⴰⵏ ⴷ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⴱⴷⴰⵏⵜ ⵏⵀⴰⵔⴰ ⴷⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⵏ ⵍⴱⴰⵕⵍⴰⵎⴰⵏ, ⵜⵏⵏⵉ ⵜⵡⴰⵔⴰ ⴱⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴳ ⵓⵄⴷⴷⴰⵔ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⵡⴰ ⵜⵅⵙ ⵛⴰ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ, ⵜⵉⵏⴰ ⵓⵙⵉⵏⴷ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵉ ⵄⴰⴷ ⵜⵙⵙⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵜⵉⵎⵏⵖⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵎⵛⵓⴱⴱⴰⵛ ⴷⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⴷⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵊⴰⵔ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵔⵃⴽⴰⵎ ⴷ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⵉⴹⴼⴰⵔⵏ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵏ ⵍⴰⵙⴰⴷ ⵖⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵇⴰⵔⴱⵏ ⵖⴰ ⵄⴰⵎ. ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉ ⵎⵉ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵛⵛⴰⵏ ⵜⵡⴰⵔⴰⵏ ⵉⵍⵍⴰ ⵉⵃⵏⵊⴰⵔⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏ ⵏⵏⵉⵊⵔ ⵜⵎⵜⵜⴰⵏ, ⵓⴳ ⵓⴼⴰⵏ ⵜⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⴰ ⵙⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵊⴰⵄⴰ ⴷ ⵙⵓ ⵜⵜⴰⵖⴷⵉⵢⴰ, ⵜⵏⵏⵉ ⵜⵜⴰⵡⵉ ⴰⴽⵉⴷⵙ ⵔⵀⵔⴰⵛ ⵉ ⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵅ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵍⵊⴰⴼⴰⴼ ⵉ ⵜⵙⵙⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵏⵏⵉⵊⵔ. ⵏⵏⵓⵔⵡⵉⵊ ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵜⵃⴽⴽⴰⵎ ⴰⵏⴷⵔⵉⵙ ⴱⵔⵉⴼⵉⴽ, ⵡⵏⵏⵉ ⵉⵏⵖⵉⵏ 77 ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵚⵚⵉⴼ ⵉⵄⴷⵓⵏ, ⵓ ⵢⵓⵛⴰ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵜⵡⴹⵉⵃⴰⵜ ⵉ ⵍⵎⴰⵃⴽⴰⵎⴰ ⴷⵉ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵏⵖⴰ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴰ ⴷ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵜⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⴳⴳ ⵜⵉⵎⵏⵖⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ. ⵏⴰⵖⵓⵍ ⴷ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ. ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵛⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵉ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵖⵏⵛⴰⵜⵏ ⴷ ⵜⵎⴰⴹⵓⵏⵉⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴽⵟⵟⵓ ⵉⴹⴼⵓⵔⵏ ⵉ ⴳⵓⵍⵎⵉⵎⴰ, ⴳⴰⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵜⴰⵎⵙⵓⵎⴰⵏⵜ, ⴱⴹⵓⵏ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ, ⵣⵔⵉⵏ ⴰⵙⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵍⵉⵏ ⴳ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⴷ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵉⵙⵜⵡⴰⵏ. ⴰⴷ ⵏⴰⵖⵓⵍ ⵖⵓⵔ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⵜⴷⵓⵔ ⴷ ⵜⵏⵏⴰⴹ ⵍⵇⴰⴼⵉⵍⴰ ⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵏⴹⵎⵏ ⴳ ⵉⵖⵔⵎ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴽⵟⵟⵓ, ⵉⵇⵍⵉⵎ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ, ⵣⵉ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵙⵓⵙⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵢⵓⵎⵉ ⵙ ⵓⵛⴰⵔⵛ ⴰⴽ ⵛⵛⴰⴱⴰⴽⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ ⴰⵃⵢⴰ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ, ⵓ ⵜⵙⴰⵀⵎ ⴷⵉⵙ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ASPS ⵏ ⵍⵡⵉⵇⴰⵢⴰ ⵣⵉ ⵙⵙⵉⴷⴰ, ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵕⴰⴱⵉⵄ ⵍⵓⵙⵔⴰ ⵏ ⵜⵉⵢⵓⵎⵉ ⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ. والحمد لله كي عندنا ناتسكسيوم، ها médecin des dents، ها la pédiatrie، ها la chirurgie، ها الغاسترو، ها الكارديو، ها الأمراض، التخصصات كاع كاملين الحمد لله كاينين. ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵏ ⴷⴷⴰⵅⵔ ⵙⴰⵀⵎⵏ ⵔⴰ ⴷ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⴷⵉ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍ ⴰ, ⵓ ⵏⵉⵜⵉⵏ ⵅⴰⵚⵚⴰⵜⴰⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵏ ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⵉⵏ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵓⴼⵉⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵀⵔⵛⵏ ⵙ ⵜⵉⵟⵟⴰⵡⵉⵏ ⴰⵎ ⵔⵀⵔⴰⵛ ⵏ ⵊⵊⵍⴰⵍⴰ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵜⵉⵟⵟ. كنلاحظو إقبال كبير ديال الساكنة هنا بالمنطقة. ⵏⵜⵡⴰⵔⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⵏ ⵉⵇⴱⴰⵍ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ, ⵓ ⵏⵙⵙⵉⵜⵉⵎ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴷⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ, ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⵏⵏⵇⵚ ⴷⵉ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ. أطباء في المناطق النائية. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴽⵟⵟⵓ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⵉ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⴷⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⵜⴰⵅⴰⵚⵚⵓⵚⴰⵜ, ⵓ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⵉ ⵍⴰⴷⵡⵉⵢⴰ ⵉ ⴷⴰⵙⵏ ⵓⵛⵉⵏ. وكيجيبو لي أنا الورقة، كناخذ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⴰⵢⵉ ⵜⵉⵡⵔⵉⵇⵉⵏ ⴱⴰⵛ ⵖⴰⵔⵏⵖ ⵇⵇⵉⵎⵏⵜ, ⵓ ⵏⴳⴳⴰ ⵔⵃⵙⴰⴱ ⵏⵏⵖ ⵓ ⵜⵜⴰⵔⵉⵅ, ⵎⴰ ⵜⴰⵎⵖⴰⵔⵜ ⵏⵉⵖ ⴰⵔⵢⴰⵣ, ⴷ ⵍⵄⵓⵎⵔ ⵏⵏⵙ ⵓ ⵜⵜⴰⵔⵉⵅ, ⴷⴷⵡⴰ ⵉ ⴷⴰⵙ ⵖⴰ ⵡⵛⵖ. عطينا هذاك الدوا، كنكتب الدوا اللي عطينا. ⵔⵇⵉⵎⵜ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⵏ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵉ ⵜⴳⴳⴰ ⵍⵇⴰⴼⵉⵍⴰ ⵟⵟⵉⴱⴱⵉⵢⴰ, ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⵉⵙ ⵖⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵇⴰⵔⴱⵏ ⵖⴰ 2600 ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴽⵟⵟⵓ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵢⵓⴷⵙⵏ ⵉ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ, ⵎⴰⵎⵛ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵄⴰⵡⴷ ⵣⵉ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰⵜ ⵍⵊⵉⵔⴰⵃⵉⵢⴰ ⵉⴼⵙⵓⵙⵏ, ⵉⵡⴹⵏⵜ ⵖⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵇⴰⵔⴱⵏ ⵖⴰ 100 ⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵊⵉⵔⴰⵃⵉⵢⴰ. ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ, ⵜⴳⴰ ⵜⵄⵓⵔⵎⴰ ⵏ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⴰⵖⵔⴼⴰⵏ, ⵏⵅ ⵛⵛⴰⴱⵉⴱⴰ ⵍⵃⴰⵕⴰⴽⵉⵢⴰ, ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⴷⴷⴰⵡ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⴰⵎ ⵍⵍⵙⴰⵙ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⴷ ⵉⵎⴰⵏ ⵏⵏⵙ. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵏⵏⴰ ⴳ ⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵙⵜⵉⵏ ⵉⵎⴰⵔⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵖⵔ ⵍⵎⴰⴽⵜⴰⴱ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎⵉ ⴷ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ. ⴰⵔ ⵎⵏⴰⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴰⴱⵔⵉ. ⴰⵎⵢⴰⵡⴰⴹ ⵏ ⵜⵙⵖⵉⵎⵜ ⵏ ⵜⵄⵓⵔⵎⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵕⴰⴽⴰ ⵛⵛⴰⵄⴱⵉⵢⴰ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⴳ ⴷⵉⵙ ⵅⴼ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⴷ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏⵏⴰ ⵉⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⵢⴰⴼ ⴰⴼⵔⵔⵓ ⵉ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴰⵙⵙⴰ ⵏⴷⴷⴰ ⵙ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵏⵜⴰⵅⴱⵏ ⵜⵄⵓⵔⵎⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⵍⵎⴰⴽⵜⴰⴱ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎⵉ ⵏⵏⵙⵏ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵇⴰⴷ ⵜⴳ ⴰⵡⴷ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⴰ ⵏⵙⵉⵡⵍ ⵅⴼ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵜⵜⴰⵏⵎⵉⵢⴰ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵏⵙⵉⵡⵍ ⵅⴼ ⵍⵃⵉⵣⴱ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵙⵙⴼⵀⵎ ⵉ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ ⵜⵜⴰⵔⵉⵅ ⵏ ⵍⵃⵉⵣⴱ ⵏⵏⵅ, ⵍⵎⴰⵡⴰⵇⵉⴼ ⵏⵏⵙ. ⴰⵎⵢⴰⵡⴰⴹ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵜⵉⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵍⵎⴰⴽⵜⴰⴱ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎⵉ, ⴳⵉⴷ ⵉⵙⵡⵉⵢⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵄⵜⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵇⵚⴰⴷⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ ⵙ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ, ⴰⴷ ⵖⵉⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴳ ⵓⵙⵙⵉⵍⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴷ ⵢⵉⵡⵏ ⵜⴳⴰ ⵎⴰⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ ⵍⵍⵉⵇⴰⴰⵜ ⴼ ⵉⵟⴰⵕ ⵜⵜⴰⴼⴰⵄⵓⵍ ⵖⵓⵔ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ ⵍⵎⴰⵖⵔⵉⴱⵉ, ⵜⵜⴰⵟⵉⵔ ⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ ⵍⵎⴰⵖⵔⵉⴱⵉ, ⵓⴼⵓⵇ ⴰⵏⵏⴰⵏⴰ ⴱⴰⵛ ⵏⴼⴰⵄⵄⵍ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰⴷ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ ⵍⵎⴰⵖⵔⵉⴱⵉ ⴽⴰⵎⵓⵙⴰⵀⵉⵎ ⵓ ⴽⴰⴼⴰⵄⵉⵍ, ⵎⴰⵛⵉ ⴰⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⴷⴰⵉⵎⴰⵏ ⵍⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⴷⴷⴰⵡⵔ ⵏ ⵍⵎⵓⵜⴰⴼⴰⵔⵔⵉⵊ. ⵏⴷⴷⴰ ⴰ ⵏⴰⵙⵙⴰⵙ ⵛⵛⴰⴱⵉⴱⴰ ⵍⵃⴰⵕⴰⴽⵉⵢⴰ ⵉⵇⵍⵉⵎ ⵍⵃⴰⵊⴱ ⵍⵉ ⴰⵡⵡⴰⵍ ⵎⴰⵕⵕⴰ, ⵍⵎⵓⵏⴰⴹⴹⴰⵎⴰ ⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⴰⵅ ⵜⵣⴰⵢⴷ ⵢⵉⵡⵜ ⵍⵉⴹⴰⴼⴰ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵉ ⵍⵃⵉⵣⴱ ⵏⵏⵅ, ⵎⴰⵙ ⵏⴷⴷⴰ ⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ ⵏⵅⴷⵎ ⵅⴼ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵍⵓⵎⵓⵔ, ⵅⴼ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⴽⵉⵍ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴱ ⵏⵏⵅ, ⵅⵚⵓⵚ ⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ. ⵜⴰⵎⵙⵓⵎⴰⵏⵜ ⵢⴰⵏ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵉⴽⴰⴱⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵣⵉⵙ ⵍⵃⴰⵕⴰⴽⴰ ⵛⵛⴰⵄⴱⵉⵢⴰ, ⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⵊⵊⵉⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵢⵉⵍⵉ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴳ ⵓⵙⵏⵢⵓⴷⴷⵓ ⵍⵓⵎⵓⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵜⵉⵏ ⵉⵅⵓⵚⵚⴰⵏ ⵜⴰⵏⴼⵍⵉⵜ ⴷ ⵓⵛⴱⴰⵔ ⴷ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ. ⵙⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏⵎⵎⴰⵜⵜⵉ ⵙ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵓⵙⵡⵉⵏⴳⵎ. ⵉⴳⴰ ⵓⵎⴰⵔⴰ ⴷ ⵓⵎⵙⵡⵉⵏⴳⵎ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵃⴰⵙⴰⵏ ⴰⵡⵔⵉⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴳ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⴰⵡⵍⵏ ⵖⵉⴼ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵜⵙⴽⵍⴰ ⴷ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⴼ ⵓⵙⵉⴷⴷ ⵏ ⵉⵎⵊⵔⵉⵜⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ. ⵕⴹⵡⴰⵏ ⵚⵚⴷⴷⵉⵇⵉ ⴷ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵙ ⵉⵡⴰⵍⵉⵡⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵜⵜⵓⵢⵙⵙⴰⵏ ⵙ ⵍⵎⵄⴰⵏⵉ ⴷ ⵍⵃⵉⴽⵎⴰ ⴰⵙ ⵉⵙⵙⵏⵜⵉ ⵓⵎⴰⵔⴰ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵃⴰⵙⴰⵏ ⴰⵡⵔⵉⴷ ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵢⵙⴰⵏ ⴳ ⵜⴳⵓⵔⵉ ⵏ ⵙⵉⵎⴰⵏⴰ ⵜⴰⴷ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ, ⴰⴳⵔⴰⵡ ⵏⵏⴰ ⴳⵉ ⵉⵙⵇⵙⴰ ⵅⴼ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵍⵎⵙⴰⵢⵍ ⴷ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵜⵖⵔⵎⴰ. ⵜⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⵉ ⵢⵓⵜ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵉ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ, ⵍⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ. ⵖⵔⴰⵏ ⵉⵢⵉ ⴷ ⵢⵓⵜ ⵍⵊⵎⵄⵉⵢⴰ, ⴷⴰ ⵔⴰⵏ ⴰ ⵏⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵅⴼ ⵍⵇⴰⴹⴰⵢⴰ ⵏⵏⴰ ⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵎⴷⴷⵏ, ⵓⵔⵉⴷ ⵖⴰⵙ ⵎⴷⴷⵏ ⵏ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ, ⵡⵉⵏ ⵛⵛⵄⴱ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴽⵓⵍ ⵜⵏ. ⴰⵊⵎⵓⵄ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵏⴰⵙⵉⴱⵜ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⴷ ⵉⴷⵍⵉⵙⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⴰ ⴷⴷⵖ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵏⵏ ⵜⵉⴳⵓⵔⵉⵏ, ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵍⵉⵚⴹⴰⵔⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵉⵏ. ⵍⴽⴰⵜⵉⴱ ⵃⴰⵙⴰⵏ ⴰⵡⵔⵉⴷ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵍⴱⴰⵃⵉⵜ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⴼⴰⴽⴽⵉⵔ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵛⵛⴰⵄⵉⵔ, ⵍⵍⴰ ⵉⵙⴰⵡⴰⵍ ⵉⵜⵔⴼ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍⴰⵜ, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵟⵟⴰⵔⵃ, ⵡ ⵉⵙ ⴽⵔⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴽⵔⴰ ⵍⵍⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵉⵖ ⵜⵔⵉⵜ ⴰⴷ ⵜⵉⵏⵉⵜ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵔⴰⴽⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵃⵍⴰⵏ, ⵜⵜⴰⵚⴰⵡⵡⵓⵔ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⴼⴰⴽⴽⵉⵔ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴷ ⴰⵄⵔⴰⴱⵉ. السيد حسن أوريد. ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅⴼ ⵡⵉⴹⴰⵏ ⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵙⵜⵉⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵎⵖⵔⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⴷ ⵉⵎⴰⵔⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴼⴽⴰⵏ ⵙ ⵓⵏⴰⵔⵉ ⴽⴽⵉⵏ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵜⵎⵙⵏⴰ. أعتبر التكريم اعتراف. ⴰⵙⵎⵖⵓⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴰⵙⵙ ⴷⴷⵖ ⴷⴰ ⵉⵙⵏⵄⴰⵜ ⵍⵎⵉⵚⴷⴰⵇⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵜⵏⵖⵎⴰⵙⵜ ⴷ ⴽⵓⵍ ⵜⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⴷ ⵜⵎⴰⵙⴰⵢⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵟⵟⴼ ⵚⵚⴰⵃⴰⴼⵉ ⵎⵖⴷ ⴰⵎⵖⵏⴰⵙ. ومن مسؤوليات جسام على عاتقه. حين يكرمك الناس معناه أن ⴰⵙⵙ ⴰⴽ ⵙⵙⵎⵖⵔⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⴷⴰ ⴽ ⴰⴽⴽⴰⵏ ⵢⵓⵜ ⵜⵎⴰⵙⴰⵢⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ, ⵉⴳⴰ ⵜ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴽ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵜⵔⴰⵔⵜ ⵓⴷⵎ, ⵜⵉⵍⵉⵜ ⴳ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏ ⵡⵉⴷⴰ ⵏⵏ ⵙ ⵜⵇⵇⵏ. ⴰⴳⴷⵓⴷ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵃⴰⴹⵕⵏ ⵉ ⵓⵊⵎⵓⵄ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⵜ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵡⵉⴹⴰⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏⵏⴰ ⴳⵉ ⵉⵜⵜⵔⵥⵎ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴷ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵅⴼ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵜⵎⵙⵏⴰ ⵏ ⵡⵉⴹⴰⵏ ⵜⵉⴳⴰ. ⵏⵇⵇⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵙ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵊⴷⴷⵉⴳⵏ ⴳ ⵉⵖⵔⵎ ⵏ ⵉⵎⴳⵓⵏ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵇⵍⵄⴰⵜ ⵎⴳⵓⵏⴰ. ⴰⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵏⴰⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵓⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵙ ⵜⵎⵢⵓⵔⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰ ⴷ ⵓⵙⵜⴰⵢ ⵏ ⵜⴳⵍⵍⵉⴷⵜ ⵏ ⵓⵃⵍⵓ ⵏⵖ ⵜⴰⵊⴷⴷⵉⴳⵜ ⵏ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ. ⵖⵉⵣⵍⴰⵏ ⵄⵉⵚⴰⵎⵉ ⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⴼⵔⵓⵜⵏ. ⵍⵇⵍⵄⴰ ⵜⴰⵎⴳⵓⵏⵜ, ⵜⵓⵔⵜⵉⵜ ⵏ ⵉⵊⴷⴷⵉⴳⵏ ⴰⵙ ⵜⵜⵢⵓⵙⵙⴰⵏ ⴳⵔ ⵜⵖⵔⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⵏⴰⵎⵓⵔ. ⴰⵣⵎⵣ ⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⵡⴰⴷ ⴳⵉ ⵉⵜⵜⴽⴽⵙ ⵓⵊⴷⴷⵉⴳ ⵎⵉ ⵎⵜⴰⵏⵜ ⵜⴰⴷⴳⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵎⴰⵢ ⵜⴳⴰⵏ 800 ⵀⵉⴽⵜⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ, ⴰⵔ ⵉⵙⴼⴰⵢⴷ ⵙⴳ ⵎⵙⴼⵉⵏ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⵏ ⴷⴰⴷⵙ ⴷ ⵎⴳⵓⵏⴰ. كل واحد يستفد منه من ناحية. ⵎⴰⵢ ⵉⴳⴰ ⵜ ⵢⴰⵏ ⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ, ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏⵉⵏ ⴳ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵍⵇⵍⵄⴰ ⵓⵍⴰ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⵍⴼⵉⵍⴰⵊ, ⴰⵔ ⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⴳ ⵜⴰⴷⴷⵔⵡⵉⵏ ⵏⵖ ⵉⴳⵔⴰⵏ. ⴷⵖⵉⴽ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵖⵉⵔ ⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵏ ⵓⵎⴽⵔⴰⵣ, ⵍⵓⵎⴰⵔ ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵉⵏⴰⵇⵚⵏ ⵉⵎⵉⴽ. ⴳ ⵓⵎⵏⴰⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵔⴰ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⴼ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⵏ ⵓⵊⴷⴷⵉⴳ ⴷ ⵜⵓⵔⵎⵉⵜⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵜⵜⴰⴼⴰⵏ ⵉⵎⴽⵔⴰⵣ, ⵎⵉ ⵜⴳⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵢⴰⵏ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵙ ⵜⵖⵣⵉ ⵏ 10 ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ. نقوم بتوسيع المساحة. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵏⵙⵡⵙⴰⵄ ⵉⴽⴰⵍⵉⵡⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰ ⵏⵙⴰⵜⵓ ⵜⴰⵢⴰⴼⵓⵜ ⴷ ⴰ ⵏⵙⵡⵓⵔⵉ ⴳ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⵏ ⵓⵊⴷⴷⵉⴳ. باش يزدهر الورد خص ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵓⵊⴷⴷⵉⴳ ⵜⵅⵚⵚⴰ ⵜ ⵍⵄⵏⴰⵢⵜ ⴷ ⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⴳ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⵏ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵃⵍⵓ ⵏ ⵜⵢⵔⵣⴰ ⵓⵍⴰ ⵜⵉⵡⵉⵙⵉ ⵏ ⵜⴷⵔⵉⵎⵜ. نعاونوهم ماديا ومعنويا. ⵜⴰⵢⴰⴼⵓⵜ ⵏ ⵓⵊⴷⴷⵉⴳ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴰⵔ ⵜⵍⴽⵎ 3200 ⵟⵓⵏ ⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵜⵙⵙⵓⴼⵓⵖ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵓⵍⵖⴰⵔⵢⴰ ⴷ ⵜⵓⵔⴽⵢⴰ, ⵍⵓⵎⴰⵔ ⵙ ⵍⵊⵓⴷⴰ ⴷ ⵜⵃⵔⵉⵜ ⵏ ⵡⴰⴹⵓ ⴷ ⵓⴽⵍⵓ ⵙ ⵜⵜⵢⵓⵙⵙⴰⵏ, ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵉ ⵎⵛⵜⴰ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ. ⵙ ⵉⵊⴷⴷⵉⴳⵏ ⴷ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵍⵇⵍⵄⴰ ⵏ ⵉⵎⴳⵓⵏ ⴰⵙ ⵏⵇⵇⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ. ⵓⵔ ⵜⵜⵓⵎ, ⵢⴰⵏ ⵎⵉⴽ ⵜⴹⴼⴰⵔⵎ ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵣⵎⵣ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉ. ⴰⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏⵏⵖ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⴳ ⴰⵎ ⵜⵉⵣⵉ ⴰ, ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⵃⵍⴰⵏ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ.